ສະບາຍດີ ຍາມຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ກໍຝົນເຊົາແລ້ວ ແລ້ວກໍຢູ່ລາວໆ 4 ໂມງເນາະ ແລ້ວທາງພໍ່ບ້ານພໍ່ຫຼໍ່ລະຊິໄດ້ໄປທ່ຽວຊົມຕະຫຼາດນ້ອຍຊຸມຊົນເນາະ ວ່າເພິ່ນຊິຂາຍຫຍັງແດ່ ມີບໍ່ສັດປ່າສັດດົງ ລາງເທື່ອມີປູມີປາເນາະ ມີໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ມັນ ລະຊິຊື້ເມືອກິນແລງເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ເອົາ ໄປເບິ່ງພ້ອມກັນເລີຍເນາະ ດຽວໃກ້ຊິຮອດບ້ານເພິ່ນແລ້ວເດີ ໃກ້ຊິຮອດບ້ານກະບູດ ກະບູດເນາະ ຊຸມຊົນຂອງບ້ານກະບູດ ຊົນເຜົ່າບາລູ ເພິ່ນກະມີຕະຫຼາດ ບ້ານເພິ່ນກະມີການພັດທະນາເນາະ ອ້າວ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວເດີ ໃກ້ຊິຮອດບ້ານແລ້ວ ຊິຮອດຫົວຂົວແລ້ວ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຝົນກໍຕົກຢູ່ ກໍບໍ່ແຮງ ເມື່ອກີ້ນີ້ສວຍຢູ່ແຮງຫັ້ນແຫຼະກີ້ນີ້ ປັດຈຸບັນນີ້ແຫຼະມັນເຊົາແລ້ວ ເຊົາແລ້ວກໍຍັງຕົກຢູ່ ແຕ່ພໍໄປໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ລະຮອດຂົວເດີ ອັນຮອດຂົວແລ້ວ ຂົວນີ້ລະເປັນຂົວຂອງຊຸມຊົນບ້ານກະບູດເນາະ ຂົວດິນນີ້ລະເສົາເຫຼັກ ຂົວດິນເສົາເຫຼັກ ຫາໄປເບິ່ງພ້ອມກັນເລີຍເນາະ ຊິຮອດຕະຫຼາດລະເດີ ຮອດຕະຫຼາດແລ້ວ ໂອ້ ຕະຫຼາດກໍຮ້າງໄປລະ ບາດນີ້ເພິ່ນເມືອລະ ແລ້ວບາດນະ ຕະຫຼາດກໍບໍ່ ເພິ່ນປິດໝົດແລ້ວ ຊິແມ່ນເປັນຕະຫຼາດຈອນເຊົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າຝົນຕົກແລ້ວເພິ່ນເມືອບໍ່ເນາະ ໂອ້ ເຫັນແຕ່ງົວແຕ່ຄວາຍບາດນະ ເພິ່ນເມືອແມ່ນແລ້ວ ເພິ່ນເມືອແລ້ວ ເພາະກຳລັງ ເດັກນ້ອຍກຳລັງເລີກໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນເນາະ ເອົາ ຄ່ຳແລ້ວ ຄ່ຳແລ້ວ ວ່າຊິມາຊື້ແນວກິນຢູ່ຕະຫຼາດນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຝົນຕົກລະຢ້ານເພິ່ນເລີກຕະຫຼາດແລງແລ້ວເນາະ ເຫັນແຕ່ນັກນ້ອຍນັກຮຽນກຳລັງເລີກໂຮງຮຽນເນາະ ກຳລັງຫຼັ່ງມາ ຫຼັ່ງມາ ຕະຫຼາດລະບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວ ບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວຕະຫຼາດນັ້ນ ຜູ້ຄົນກໍເລີກເມືອໝົດລະ ອັນນີ້ລະບ້ານກະບູດເດີ ອັນນີ້ທາງນີ້ລະທາງຂຶ້ນພຸ້ນລະ ພູຂຽວນະຄອນ ເພິ່ນກໍວ່າຊິເຮັດເປັນພັດທະນາ ຊິຕັ້ງເມືອງໃໝ່ ເພິ່ນຊິຕັ້ງເມືອງໃໝ່ ເພິ່ນວ່າເມືອງພູຂຽວນະຄອນ ແຕ່ເພິ່ນກໍກຳລັງຊິບຸກເບີກເນາະ ກຳລັງບຸກເບີກ ກຳລັງຊິເຮັດຢູ່ ຈັກໜ້ອຍກໍຈະເລີນລະທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າໄປ ໄປນີ້ລະ ເຮືອນນີ້ຂຶ້ນພຸ້ນລະ ຂຶ້ນພູຂຶ້ນຜາພຸ້ນລະ ເພິ່ນລະກໍຫາກໍເຮັດ ເຮັດຂົວນີ້ໄວ້ ເອົາລະ ໂອ້ ນ້ອງນ້ອຍເນາະ ນັກຮຽນກຳລັງຫຼັ່ງມາແຕ່ໂຮງຮຽນເນາະ ຊິແມ່ນໂຮງຮຽນປະຖົມເນາະ ແມ່ນໂຮງຮຽນປະຖົມບ້ານກະບູດນີ້ລະ ຕະກີ້ມັນກະ ບ້ານນີ້ກະຖືວ່າບໍ່ມີຄວາມຈະເລີນຫັ້ນລະ ວັດວາອາລາມກະບໍ່ມີ ໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນກະບໍ່ມີ ສະໄໝຕະກີ້ ມັນກະເປັນບ້ານໜຶ່ງ ຖືວ່າບ້ານ ເປັນບ້ານທຸກຍາກ ປັດຈຸບັນນີ້ມັນ ເພິ່ນກະມີການພັດທະນາລະເນາະ ມີໂຮງຮຽນ ມີຫ້ອງການບ້ານ ມີວັດ ໂອ້ ຈະເລີນໄປກະຊິເທົ່າທຽບດຽວກັບຄົນລາວລຸ່ມເຮົາລະເນາະ ຄົນລາວເທິງນັ້ນກະ ຊິທັນລາວລຸ່ມເຮົາລະ ດຽວນີ້ມັນກະເປັນລາວອັນດຽວໝົດລະເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຄົນເຖົ້າຄົນແກ່ມັນກະບໍ່ມີລະ ມີແຕ່ຄົນໃໝ່ລະ ສ່ວນຫຼາຍກະເດີ ເອົາ ໄປຫາເລາະອີກ ເບິ່ງອີກ ບ່ອນຫຼາຍບ່ອນເນາະ ຊິມາຕະຫຼາດກະບໍ່ ມີໃຜ ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 ຕາຍແລ້ວ ບໍ່ຄົບບໍ່ປັນແລ້ວບາດນະ ກະຕາມຫາທີມງານເນາະ ທີມງານມືໂຊເປີ ແຕ່ໄປເຮັດເຮືອນໃຫ້ເຂົາກະ ໄປຊື້ໄມ້ຊື້ສັງກະສີມາເຮັດເຮືອນໃຫ້ເຂົາກະໄປນຳດຽວນະ ຫວ່າງແລ້ງນີ້ເດ້ ໄປຖ່າຍທຳແບບເຫັນ ຄອບຄົວທຸກຍາກ ແລ້ວກະໄປຊ່ວຍເຫຼືອເຂົາ. ບາດນີ້ເພິ່ນເວົ້າວ່າມີເວລາມາຫຼິ້ນນຳດຽວແດ່ວ່າ ປາໂຕ່ງພໍໄດ້ກິນຢູ່ໄດ໋ ເພິ່ນເວົ້າ. ວານມື້ຊືນນີ້ກໍເຫັນເພິ່ນລົງເຟສ ກໍເຫັນປາເຂັງກັບປາຄໍ່ ຫຼາຍເຕີບຢູ່ ຊິແມ່ນເພິ່ນໃສ່ກະຫຍັງ ສອງກະຫຍັງ ຫາກບໍ່ໄດ້ເຕັມດອກ. ເຈົ້າລະມີບໍ່ໂຕ່ງຈະ ຢ້ານມັນມີຫ້ວຍມີຮ່ອງນະ ເພິ່ນບໍ່ມີບໍ່? ມີຫ້ວຍ. ອັນຊຽງລົງມັນກໍໄກເຕີບ ຕອນນີ້ໄປພຸ້ນເນາະ. ນາລາວມີຫ້ວຍພັກແຖວເທິງນີ້ແຫຼະ ບໍ່? ຈັກ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ ນາລາວມີແຕ່ວ່າ ຕອນໜຶ່ງຫັ້ນ ເພິ່ນລົງເຟສວ່າ ມຶງຢ່າໃຫ້ກູທັນມຶງເດີວ່າ ນີ້ຮອຍຕີນຍັງປຽກໆຢູ່ນີ້ວ່າ ມາປາດເອົາປາ ປາລະລາບໍ່ ຄ້າຍໆໃນປາດແຍງພ້ອມວ່າ. ນັ້ນແຫຼະ ໄດ້ແຫຼະ ໄດ້ແຫຼະ. ເອົາແລ້ວ ຂຽນຢອກເພິ່ນນະ ໂຕໄດ້ກິນດຸແລ້ວ ເຂົາລະບໍ່ໄດ້ກິນ ກະປັນເຂົາກິນແດ່ວ່າ. ຄັກແລ້ວ ບ່ອນເຈົ້າຢູ່ນະ ຍາມແລ້ງກໍອຸດົມສົມບູນເນາະ ຮົ່ມໄມ້ນີ້ເນາະ. ຄັກລະ ຄັກລະ ບ່ອນເຈົ້າຢູ່. ຄັກລະ ຄັກລະ ນາກະກວ້າງບໍ່ກວ້າງ ພຸ້ນ ກະກ່ຽວມາແລ້ວ ບາດນີ້ແຫຼະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍນະ ເບິ່ງເດີນະ ທ່ານຜູ້ຊົມນະ ບໍ່ໃຫ້ມັນລຳບາກອັນໃດນະ ກອງມາແລ້ວ ພັດແຊ່ນ້ຳຢູ່ນີ້ຫັ້ນ ເຫັນບໍ່ ນ້ຳນະ ອັນນີ້ລະກອງເຂົ້າເພິ່ນເດີ. ຈັກຊິໄດ້ຄວາມທຸກຄວາມຍາກເນາະ ຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນເພິ່ນກໍໄດ້ ເພື່ອຊິໄດ້ເຫັນເຂົ້າສານນີ້ກໍຫຼາຍຂັ້ນຫຼາຍຕອນເນາະ ແຕ່ມື້ດຳກໍຍາກແລ້ວ ຍາກຜາດັງຫັ້ນນະ ຢ້ານຜາດັງຜາແປະ ດຳຢາບັດ ກໍຍາກອີກ ບັດນີ້ບັດມາກ່ຽວອີກ ກໍຍັງມາຕົກຮ່ຳອີກຢູ່ ໂອ້ຍ ພາແຖນເລີຍ. ກັບກ່ອນ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ອັນນີ້ກໍລົດອີແຕນເພິ່ນນະ ເພິ່ນໃສ່ສຳລັບແກ່ເຂົ້າເນາະ ກ່ຽວແລ້ວ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍເອົາລົດໄຖນີ້ໄປເລາະເກັບເອົາຢູ່ ພຸ້ນລະ ຢູ່ຄັນໄຮ່ນາພຸ້ນລະ ເພິ່ນກໍມາກອງ ກອງຢາ ບັດຝົນບໍ່ຕົກນະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ນຳຕາມຫາມືຊູເປີບ່າວປັນ ວ່າຊິມາກິນປານຳເພິ່ນ ແຕ່ບັດບໍ່ເຫັນເພິ່ນຊ້ຳນະ ຈັກຊິໄດ້ ຜູ້ບ້ານກະບູດພຸ້ນວ່າ ບ້ານເພິ່ນພຸ້ນ ພູຜາພຸ້ນແລ້ວ ໂອ້ ໄປບໍ່ຮອດແລ້ວ ບໍ່ຈັກທາງໄປ. ຊິໄດ້ລົບລ້າວຕ້າວຂຶ້ນເມືອລະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ມັນບໍ່ຈັກທາງໄປນາເພິ່ນ ໄກແທ້. ໂອ້ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊີ້ໄປທາງພຸ້ນລະ ຖາມເຈົ້າຂອງນາຜູ້ນີ້ຫັ້ນ ເພິ່ນວ່າທາງພຸ້ນ ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ຈັກໄປທາງໃດບາດນະ ມີແຕ່ພູແຕ່ຜາ. ຊິໄດ້ລົບລ້າວຕ້າວຂຶ້ນເມືອລະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ພໍໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນກໍພໍ ປະມານນີ້ລະເນາະ. ຄັນວ່າມັນສະພາບອາກາດບໍ່ອຳນວຍ ຝົນກໍຕົກ ຄັນຝົນບໍ່ຕົກ ລະຊິໄດ້ເຂົ້າໄປທ່ອງທ່ຽວຢູ່ຖ້ຳຢູ່ເຫວເນາະ ເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມຮູ້ເຫັນ. ອັນນີ້ມັນຝົນຕົກ ກໍລະຊິມາຕະຫຼາດ ກໍຕະຫຼາດກໍພັດເຂົາປິດ ເພິ່ນໄປກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳເນາະ ຄືຊິແມ່ນລະ ເພິ່ນໄປກ່ຽວເຂົ້າ ຫຼືຝົນຕົກນັ້ນລະ ການເກັບພາບບັນຍາກາດຕ່າງໆເນາະ ທັງໝົດທັງມວນ ກະຊິພໍປະມານນັ້ນລະ. ຈາກນີ້ໄປ ກະຂໍອະນຸຍາດນຳທ່ານຜູ້ຊົມ ຂໍຈົບຄລິບນີ້ໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ໂອກາດໜ້າ ສະພາບອຳນວຍ ຢາກຊິໄປຫາເກັບພາບໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມຮູ້ເຫັນອີກຫຼາຍບ່ອນເນາະ. ກ່ອນຊິຈາກກັນໄປ ກະຂໍຝາກເນື້ອຝາກໂຕເນາະ ນຳ FC ພາຍໃນ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ຖ້າເຫັນຄລິບພໍ່ບ້ານພາເລາະ ແລ້ວກະກົດໄລ້ ກົດແຊ ກົດກະດິ່ງຕິດຕາມໃຫ້ພໍ່ບ້ານພາເລາະເປັນກຳລັງໃຈແດ່ເດີ. ທຸກຍາກເຕີບໃດ໋ ຟ້າຝົນຕົກກະແຂງແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນເນາະ. ຫາຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ. ພາບບັນຍາກາດຍາມຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງເນາະ ຢູ່ທີ່ຫວ່າງກາງເນາະ ບ້ານກະບູດ ກັບບ້ານຊຽງແຫວນເນາະ ຢູ່ລາວ 4 ໂມງປາຍ ຫຼື 5 ໂມງເນາະ. ໄດ້ເກັບ ສະບາຍດີ. ມາແຕ່ຊື້ສັງ? ມາແຕ່ເຮືອນຈະໄປສວນ. ໂດຍ ວ່າຊິຂຶ້ນຖ້ຳແລ້ວ ມັນຝົນຕົກກໍເລີຍຢ້ານ. ອັນນີ້ລະ ໄດ້ມາເກັບພາບບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ບ້ານຊຽງແຫວນເດີ. ເສັ້ນທາງເພິ່ນກໍໄດ້ສະດວກສະບາຍແລ້ວເນາະ, ທາງປູຢາງເພິ່ນໄດ້ແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ກໍມັນບັນຍາກາດຍາມຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງນັ້ນລະ. ຈຸດປະສົງກໍວ່າຊິໄປທ່ຽວຊົມຖ້ຳປາ ຖ້ຳອັນນັ້ນລະເນາະ, ຖ້ຳອັນນີ້ ກວນງົວ. ແຕ່ມັນສະພາບອາກາດບໍ່ອຳນວຍເນາະ, ຟ້າຝົນຕົກ ແລ້ວກໍເລີຍໄດ້ເລາະເກັບພາບຢູ່ລອບໆນອກເນາະ. ຕາມຖະໜົນຫົນທາງໄປຕະຫຼາດກໍບໍ່ມີເນາະ. ເອົາ ລົບລ້າວຕ້າວຂຶ້ນເມືອລະ ຄ່ຳແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ.